ནོ་མོ་སོ་ད་རི་གོང་དུ་གོ་མོ། སི་རོང་ས་ལིང་ཇུང་སུ་སེ་ནོང་ཨོ། ཚེ་རིང་ཨོང་དི་རོང་ཀབ་ལོམ། རྒྱ་གར་གཞུང་ཐོག་ས་ལི་དོང་ཀར་ཐག་གེན་ཐོ་ས་ཀོ་ནང་ཆིན་རེན་ཇུང་ས་རཱས་བོན་ས་ཨབ་རིང་ལིའོག་བན་ལོག་བོན་ཐོ་ནང་ཐོ་མོ། གཞུང་དཔོན་ཨོམ་པྲ་ཀཱས་མ་ཐུར་ནན་སི་རོང་ཌི་སེམ་བར་ལ་བོ་ཚུ་ 3 ས་སི་ཉིམ་ཀ་གཞུང་ལུགས་སྲོལ་ལིའུ་ཀ་རཱས་བོན་རེན་ཇུང་ནང་ལོག་བོན་རེན་ཇུང་ཀ་ཨབ་རིང་ལིའོག་ནང་ཐོ་བོ་རིང་ཏོད་མ་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཨ་ལིའོག་མི་ནོར་བུ་བར་ལོ་མོ་ནང་ཏར་མ་ཐོ་མོ། སི་རི་ས་ཞི་ཀབ་ཡུག་ཟུག་ལོ་མོ་རེམ་མི་མོང་དེབ་ཀ་ཡིག་ཨ་ཐོ་ལུང་ལ་ཆང་གོ་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ས་དེབ་ཀ་ཨན་གུལ་གུན་ལ་གཞུང་ཐོག་ལེབ་ཀ་གཞུང་རྒྱན་པེ་དིག་ས་ཏན་ཀ་རཱས་བོན་རེན་ཇུང་རེམ་ལོག་བོན་རེན་ཇུང་ལི་ནོང་ཤི་བོ་གམ། གཞུང་དཔོན་ཨ་རི་ཐུང་གོམ་ས་སིམ་སི་མ་ཏང་ལོག་བོན་ཨབ་རིང་ནན་ཨ་རི་བོང་ཟོམ་ཡིག་མི་མོང་རེམ་ལོད་ཁྱོ་ཁ་ཆི་བོ་ཨན་ཆོ་ནོང་ཤི་བོ་སི་རི་ནན་མི་མོང་གཞུང་རྒྱན་ལོ་མོ་གུང་ཆིམ་ཨན་མི་མོང་ཨ་ཤོག་རེམ་ཨ་ཅོབ་གོ་ཐོན་ཟུག་ནོང་ཤི་བོ་ཨ་དྲོན་མ་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ས་ MP ཨིན་དྲ་ཧང་སུ་བ་ནན་ཉོ་ཡུག་ལེབ་ཀ་ཉོ་ཡུག་ཟུག་བུ་རིམ་ཐོང་ཀར་ཐག་གེན་ཐོ་ས་པུམ་ལིང་ཇུང་ཀར་ཐག་རམ་ནཐ་ཐ་ཀུར་རེམ་རེན་ཧ་དོ་ས་གེན་ཐོ་ཀ་ཙམ་ཐོ་མོ། ཧུ་ཡུ་སོང་ནན་ཏན་ཆེན་ཀ་ལྷོ་ལིང་ཀ་ཉོ་ཡུག་ཟུག་བུ་རིམ་ཐོང་རེན་ཡིག་ཆ་ཨ་ཟུག་ཟུག་ཤང་ལུང་ཡུག་ཐོ་བོ་ཉོ་ཡུག་ཐུང་གོམ་ཨན་ལོ་མུ་པོང་ས་ལོམ་ཀ་རིང་ཕེད་མ་ཐོ་མོ། རེན་སུ་བ་ནན་ཉོ་ཡུག་ཟུག་བུ་ཨ་ཚོག་རེམ་ཆུ་ཀུད་ལུང་ཟུག་ཤང་ཨན་ཨ་ཐུབ་ཉོ་ཡུག་རེམ་ལུང་བུ་ཆང་ནོ་ལ་ལེན་ཐོབ་མ་ནོང་ཤང་རིང་ཐོམ་མ་ཐོ་མོ། སི་རོང་མི་ནོར་བོན་བེག་ས་མ་ཟུ་མ་སང་མ་ལེག་བུ་ས་ཉིམ་སུང་ལུང་མི་ནོར་ཨ་ཏར་གད་མ་ཟུ་མ་སང་མ་ལེག་བུ་བང་ཟོམ་ NILD ཀོལ་ཀ་ཏ་ཨན་ཚོང་ཟི་ཀར་ཏག་དི་བི་ཡ་ས་བུམ་ཐོ་ PMDK ནང་ཏར་ལིང་ཨ་མེལ་ཏར་གད་བམ་ཏན་ལེབ་ཀ་མ་ཟུ་མ་སང་མ་ལེག་བུ་བོང་གད་བུམ་ཐོ་ CRC རེན་ཇུང་ནན་པ་ཀྱང་ནང་དེ་ས་ནམ་ཅི་པུང་ Gram Panchayat Unit ཀ་ཨ་ཀོ་ནང་ཏར་ལེན་ཐོབ་སེ་བེ་པོང་སེ་ཚེ་ཚེ་ལེབ་ཀ་ཨ་རིད་མ་ནང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཀེམ་ལོ་མ་དོམ་ཙམ་ཏྲོག་ཐེབ་ཀ་ཕན་ཐོ་ཐུབ་བུ་སོང་ཕན་ཐོ་ངུན་ཐོ་མོ། རྒྱ་གར་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཀོ་དིང་ཨ་ཟུག་བོང་ཟུང་ཀན་པུར་ལོ་མ་ཨ་ཁུ་ཉི་ཐུབ་བུ་ནང་ཏར་ལེན་ཐོབ་སིལ་ཝར་པར་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ CRC ས་ཀུ་ལོན་པོན་པུས་པན་ཇ་ལི་གུབ་ཏ་ནན་ལིང་ཇུང་ཀ་ཨ་རི་ཟོང་ཀེམ་པོང་བོང་ཙོག་ནང་ཤི་བུ་ཐོ་ལུང་འགྲུབ་བི་ཐུབ་བུ་ཀ་ NILD ས་ཀུ་ལོན་པོན་ཌོག་ཊར་ལ་ལིད་ན་རེན་རེམ་ཐོག་ཆི་མ་ནང་ཐོ་མོ། སི་བི་མ་ཟུ་མ་སུང་མ་ལེག་བུ་ཨན་གན་ཚད་མ་རོ་སོང་ནན་གུན་ལེན་ལ་ཨ་རྒྱབ་ཕན་ཐོ་ལུ་ནོག་ཐོ་མོ། ཨ་རི་དེབ་ཀ་ཨོང་ལོ་ཐང་ལེབ་ཀ་ཏུ་ཡུ་གན་ཚད་མ་རོ་སོང་ལེབ་ཀ་མ་ཟུ་མ་སུང་མ་ལེག་བུ་རིམ་ཐོང་བོང་ཆི་ནན་གོང་ཐོག་ས་ MG མརྒ་ཀ་མི་ནོར་བེག་ས་དི་བྱན་ཛན་ས་སི་ཉིམ་སུང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཀ་བོང་ཆི་ས་ཀར་ཏག་སམ་འགྲུབ་རོང་ཀུབ་ཙིམ་ཚད་ཀ་གུ་ལོན་ནུང་ས་ལིའུ་ཀ་ཇོ་ནོང་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ལིང་ཇུང་ཀ་ཀོམ་པ་ནི་ཨེག་ནམ་ཀུར་ 2013 ཐབ་མ་ནོང་ཞི་བོ་གམ། པུམ་ལིང་ཇུང་ཀར་ཐག་ཧར་སི་མལ་ཧོ་ཏྲ་ནན་ཏུ་སོ་པར་ལི་མེན་ཀ་ཀོར་པོ་རེཊ་ལོ་མུ་ཀར་ཐག་གེན་ཐོ་ས་ཏུན་ཀ་པི་ཐུ་བུ་ལེན་ཀ་ཨ་ལོམ་ལིན་ཀོ་མ་ཐོ་མོ། རེན་མལ་ཧོ་ཏྲ་རེན་ཇུང་ས་ར་ཇ་ས་བ་ཨོང་དུ་རེན་ DT ལེབ་ཅ་ནན་ཐོ་ནོང་ཐོ་བུ་ཨ་བེད་ས་ལེན་བི་ནོང་ངམ་ཐོ་མོ། རེན་རོང་ཀུབ་ནན་རེན་ཇུང་ཀ་ཀོམ་པ་ནི་པོང་ས་བྲང་ཐབ་ཨན་ཀུམ་དུང་ལོ་མུ་པོང་ཀ་རི་པོར་མ་ཐོ་པོ་དུག་ཐོང་པོང་ས་ལོ་མུ་ཀ་པུམ་ཇུང་ཐུག་ནན་ཏེབ་ཉིན་བི་ཐོ་བུ་མུ་ཐོན་བུ་པེ་ཏོན་ཀ་བེད་ནོང་ཐོ་མོ། ཀར་ཐག་གེན་ཐོ་ནན་བོང་ཟུམ་པོང་ཏན་ཅན་ཀ་ Startup, MSME ཨན་ཀོ་པ་རེ་ཊིབ་བོང་ཟུམ་པོང་རེན་ལྷན་ཐོབ་མ་ཅང་པེ་ཌིག་ཟུག་ཐོ་མུ་ཐོན་ལིན་བུ་ཨ་བེད་ལ་རེན་ཧུ་ནན་མ་ནོང་ཐོ་མོ། མང་ངན་ལོམ་བ་ནན་ན་ག་ཨན་ཀྲུང་གུན་བུ་ཙུང་ཐང་ནོང་ཤེ་བུ་གུ་ལོན་ལོ་མུ་ཨ་ཤོག་ཌི་སེམ་བར་ལ་བུ་ཚུ་ 8 ནན་གུན་གྲོང་ས་ཨ་ལོམ་ ཏུང་བུ་པོང་ས་ཏན་ཀ་པོམ་ལ་ཨོག་ནོང་ཤེ་བུ་ཙན་དྲིག་ཀ་ཉི་ཐོ་མོ། སི་རི་ནན་ཙུག་གྱོམ་རེན་ཇུང་ལིང་ཤར་ལིང་ཀ་བམ་བུ་མི་མོང་སོང་ཨན་ཡུ་ཙོག་ཡོག་ཟུག་བུ་སོང་ནན་ཨ་ཏི་མུ་ཕན་ཐོ་ཐོབ་ཤེ་བུ་གུམ། ཨོག་ཊོ་བར་ལ་བུ་ནམ་ཁུར་ 2023 ཀ་ལ་ཐོ་བུ་ཨ་ཏི་མུ་སུ་ནོང་ཨུང་བུ་ནོང་བ་ལིང་རུད་ཐོབ་བུ་ཨུང་རུད་ཨ་ལོན་ རེ་ལོ་མོ་པུ་ཅག་ནམ་ 2 རེ་ནོ་ཐོག་ནོང་ཐོ་མོ། ལིང་དེ་ཁེ་དེ་པན་སོ་རེང་ས་དི་ར་སོ་བི་དི་ནོ་ཨུང་བང་གུ་ལོ་ལོ་མོ་ས་ཏན་ཀ་པུམ་ནོ་ཌལ་གྱན་པན་ CNO ས་ལད་བུ་ཨ་ཀོར་རེམ་སམ་ཀ་ཐོ་ལོན་སི་རོང་ DC ཅམ་བར་ཀ་ཙན་དྲིག་ཏུ་ཛུམ་ས་གུ་ལོན་མ་ནོང་ཐོ་མོ། པུམ་ནོ་ཌལ་གྱན་པན་རྒྱ་གར་གཞུང་ཐོག་ས་ཨ་མེལ་དར་གུ་ཐེབ་ཀ་ཚོང་ལོམ་ཀར་ཐག་གྱན་ཐོ་ས་ལྷན་ཐོབ་གར་ནང་ཧི་མན་ཤུ་གུ་ན་བ་ནན་ཌི་སེམ་བར་ལ་བུ་ཚུ་ 10 ནི་ཚུ་ 12 སང་ཏེ་སོ་རེང་ལང་དེ་ས་ཨ་ཀོར་མ་ནང་ཤི་བུ་ཐོ་པེ་ཉི་ཐོ་མོ། སུ་ལོན་ཨ་བི་དོ་ཚོང་མོ། ཨ་ལང་ཆུ་ཚོད་ 6 བུག་ནང་སོར་ 15 ཀ་ཀོ་ཉོང་ཨ་མུ་རིང་ཀ་སུ་ལོན་སེ་ནོང་ཨོ།